Genesis bung 36. Esau suante. Huan hiaite Esau suante ahi ua, huai tuh Edom kichi ahi, Esau in a zi Kanan gama nungakte laka a neih ahi. Hit mi Elon tanu Ada leh Hiv mi Zibeon tanu Ana tanu Aholibama ahi ua. Huan Ismael tanu Nabajoth sanggamnu Basemath toh Ada in Esau adingin Eliphaz a neihsak a, Basemath in Reuel a neihsak hi. Aholibama in Jeus, Jalam leh Kora a nei a. Hiaite Esau tapate, Kanan gama a neihte ahi uh. Esau in a zite, a tapate, a tanute, a ina mite tengteng, a gante tengteng, a sa tengteng leh a thil neih tengteng, Kanan gama a muhte a paipih a, amau Jakob kiang akipan gamdang ah a paimang ta hi. A thil neihte uh a thupi lua a, a omkhawm thei kei uhi. A gante uh ziakin mikhual a a omna gam un a chin ta kei hi. Seir tanga Esau a teng ta hi. Esau ahihleh Edom ahi. Hiaite Seir tanga Edomte suangpa Esau suante ahi uh. Hiai Esau tapate minte ahi: Esau zi Ada tapa Eliphaz, Esau zi Basemath tapa Reuel, Eliphaz tapa Teman, Omar, Zepho, Gatam leh Kenaz ahi uh. Timna ahihleh Esau tapa Eliphaz mei ahi a, aman Amalek, Eliphaz a neihsak hi. Hiaite Esau zi Ada suante ahi uh. Hiaite Reuel tapate ahi uh: Nahat leh Zera, Sama leh Miza. Hiaite Esau zi Basemath suante ahi uh. Hiaite Zibeon tanu Ana tanu Esau zi Aholibama tapate ahi uh. Aman Esau Jeus, Jalam leh Kora a neihsak hi. Hiaite Esau tapate laka hausa makai ahi uh. Esau ta masapen Eliphaz tapate: hausa makai Teman, hausa makai Omar, hausa makai Zepho, hausa makai Kenaz, hausa makai Kora, hausa makai Gatam leh hausa makai Amalek. Hiaite Edom gama Eliphaz akipan pawt hausa makaite ahi ua. Hiaite Ada suante ahi uh. Hiaite Esau tapa Reuel suante ahi ua: hausa makai Nahat, hausa makai Zera, hausa makai Sama leh hausa makai Miza. Hiaite Edom gama Reuel akipan pawt hausa makaite ahi ua. Esau zi Basemath suante ahi uh. Hiaite Esau zi Aholibama suante ahi ua: hausa makai Jeus, hausa makai Jalam leh hausa makai Kora. Hiaite hausa makai Ana tanu Esau zi Aholibama suante ahi uh. Hiaite Edom leng a kichi Esau tapate ahi ua. Hiaite a hausa makaite ahi uh. Seir suante. Hiaite Hor mi Seir tapa gam luahte ahi uh: Lotah, Sobal, Zibeon, Ana, Dison, Ezer leh Disan. Hiaite Edom gama Seir tapa Horte hausa makai ahi uh. Lotan tapa Hor leh Heman ahi ua, Lotan sanggamnu Timna ahi. Hiaite Sobal tapate ahi uh: Alvan, Manahat, Ebal, Sepho leh Onam. Hiaite Zibeon tapate ahi uh: Aia leh Ana. Hiai Ana apa Zibeon sabiltungte a khah laia gamdaia tuisa khukte mukhepa ahi. Hiaite Ana tate ahi uh: Dison leh Ana tanu Aholibama. Hiaite Dison tapate ahi uh: Hedam, Esbam, Ithran leh Cheran. Hiaite Ezer tapate ahi uh: Bilhan, Javan leh Akan. Hiaite Disan tapa ahi uh: Uz leh Aran. Hiaite Horte hausa makaite ahi uh: hausa makai Lotan, hausa makai Sobal, hausa makai Zibeon leh hausa makai Ana, hausa makai Dison, hausa makai Ezer leh hausa makai Disan. Hiaite Seir gama hausa makai ahihdan banga Horte hausa makaite ahi uh. Edom kumpipate. Hiaite kumpipa kuamah in Israel suante tungah vai a hawm ma ua Edom gama vaihawm kumpipate ahi uh. Beor tapa Bela in Edom gama vai a hawm a, a khopi min Dinhaba ahi. Bela a si a, Bozra in Zera tapa Jobab in a sikin vai a hawm hi. Jobab a si a, Temante gama mi Husam in a sikin vai a hawm hi. Husam a si a, Bedad tapa Hadad, Moab lubuka Midiante a thatpan a sikin vai a hawm a, a khopi min Avit ahi. Hadad a si a, Masreka mi Samla in a sikin vai a hawm hi. Samla a si a, luipi geia Rehoboth mi Saul in a sikin vai a hawm hi. Saul a si a, Akbor tapa Baal-hanan in a sikin vai a hawm hi. Akbor tapa Baal-hanan a si a, Hadar in a sikin vai a hawm a, a khopi min Pau ahi. A zi min Mehetabel ahi a, amah Mezahab tanu, Matred tanu ahi. Hiaite a inkuan uh dungzui zel leh a mun dungzui zel uh leh a min dungzui zel ua Esau suan hausa makaite a min ahi: hausa makai Timna, hausa makai Alva, leh hausa makai Jet, hausa makai Aholibama, hausa makai Ela, hausa makai Pinon, hausa makai Kenaz, hausa makai Teman, hausa makai Mibzar, hausa makai Migdiel, leh hausa makai Iram. Hiaite a gam neih uah a omna uh dungzui zelin Edom suan hausa makaite ahi uh. Amah Edomte pa Esau ahi.